Shvngpè svng pàmvrá Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvlē we tvyø̄ taq kèní pàmvrá wvng nø vtōìe. Dèni rá tiqkvt Katolik shvngø̀mré rì mìcà kàgvp núng we nvng vjú røt nòngøm we taq wurgáng mvcvt lvngshì we svng dvtit tvlēlv́m mìe. Katolik shvngø̀mré rì vjú røt nòngøm we taq nvmlat nvng lv̀ngdø̀m taq vpè angcè pè shànshér pvlacè bø̀ng vdùng taq amen wa nø vjú røtshì we svng yv̀ngì we shá lúnì we íe. Wurgáng mvcvt wáshàì we nø Vkàngpè Yesu wurgáng mvdv̀m gø̀nshaq dvbúmshì yv̀ngì we svng vshø̀m gǿ tiq góng gvray vl we svng shvdúm we ang lvjø̀m íe. Wurgáng mvcvt wáshàì we taq lúnshì we jejú nìnø gvray kèní roqgvl we jejú lúnì we nvng dvrè tiq lònglòng shvmv́n nø dvshv̀l we jejú vtōshì lúnì we rvt Katolik shvngø̀mré rì wurgáng mvcvt gùmla lángì we íe. Edi tiqyá bìcé bìnǿng taq Antiok myuq yv́ng shvrúngshú pè svrado Ignatiusí nv̀mlat lv́ngpv̀ng yv̀ngà. Tiqcé shø̀myá mvcuq høq ráà kvt Pope Innocent vshø̀mí akvt lángì dø wurgáng mvcvt walv́m shvdøng yv̀ngà. Dvrè tiq lònglòng shvmv́n we rvtø̀ taq shvrúngshú pèí shvmv́nshaq í we shànshér we vtì svng lángì we íe. Katolik shvngø̀mré taq ni vrv̀m rvtø̀ vrv̀m mìnit cègvt vrv̀m mìcà kàgvp núngshì we íe. Shvrúngshúrì shvngbe tiqni rvtø̀ taq mìcà kàgvp tiq poq mànúng màdaq we íe. Tiqni rvtø̀ taq mìcà kàgvp vshø̀m poq núngshì we angni rì nø tiq Krismas ni vní shìrì dvpvt vjú røta we angni rì íe. Tiqni rvtø̀ taq mìcà kàgvp vní poq núngshì we angni rì nø tiq shànshér we lvbán vbì nì nvng zùnbóy angni rì íe. Só svng shvmv́n we nvng Yesuò lv̀ngdø̀m dvrø̀m v́mpà v́m bóy svng dvdv̀mshì we shànshér we lvbán vbì nì taq gø mìcà vní poq núngshì we íe. Zùnbóy angni Paska taq yadøng rvwè nvng shv́ng rvtø̀ rì taq vní poq mìcà núngshì we íe. Katolik shvngø̀mré rìò sháràrì dvtit tvlē we tvyø̄ taq tàshìnøng we nv̀mchv̀ng rì shvngbe mvdv́m gvray mòngsvt lòng laq tuq daq.